ऐसा भाई साहब, ऐसा करो, वो रेहड़ी ले आओ। हाँ, रेहड़ी पै लोटाओ जी इसनै। हाँ, रेहड़ी। अबे भाई, यो म्हारा ताऊ रेहड़ी पै नहीं लोटैगा, इसकी तो तम इसका बांदरा बिठा लो खोप पै। अरे राम मेहर। हाँ ताऊ। अरे, मन्नै करे दे दिया। के बात है? कदे मन्नै ये उठा ले जावैं। के बात, तू श्रीदेवी है? चलो जी, जल्दी करो, जल्दी करो। चलो जी। क्यों ताऊ रिसाले, ऊपर लागै ताजी बाल है? हाँ, आराम सै भाई। अच्छा, एक बात सै बे राम मेहर। के रै? आपां गांव में सुणा करते ना, हाँ, भई दिल्ली तो ठगां की है। ना भाई, बहुत अच्छे आदमी मिल रे उरै तो। हैं? और? न्यू कहा करते गांव में, हाँ। ममीरा काट लें हैं आदमी का। बताऊं? हाँ। ये तो मेरे बट्टे न्यू भाज-भाज कै सामान पकड़ैं, जणू इनके बटेऊ आगे। भाई, आदमी बढ़िया रै। जमा रै। हाँ भाई, ले चलो, ले चलो, स्टेशन तै बाहर ले चलो। हाँ। हाँ। ये लो जी। हाँ भाई, बहुत ठीक करया था। वाह भाई, वाह। बहुत अच्छा आदमी। राम थारा भला करैगा भाई। हाँ भाई, लाल कुर्ते आले। भाई, न्यू है, ठीक है, भला-भला तो ले, 40 रुपये दो। 40 क्यां के भाई? तो उन्हें ले भाई। अरे, तू बीमार आदमी ठाण के 40 रुपये मांगै? भाई, हम तो सामान ढोण के पीसे लेवां हां। अरे, तन्नै तो यो बीमार ठाया है। हाँ। जे थारा कोए मर गया नी, हम दोनों भाइयां नै बुला लियो, एकले फूक आवांगे। अरे राम मेहर। हाँ ताऊ। ये 40 रुपये क्यां के मांगैं हैं? नींद राई के। बस, 40 से नहीं देवांगे। हाँ, ठीक सै ताऊ। न्यू करो रै। हाँ। मन्नै ठा कै उड़ै गेर आओ। हाँ, ठा लो इसकी बंसी। अब इसनै उल्टा उड़ै छोड़ आ, हम 40 कोन्या द्यां। रेल आगी, रेल आगी, रेल आगी। अरे भागो, भागो, भागो। भागो, पैसा नहीं देवां ये तो, चलो और काम करेंगे अपणा, चलो। अरे यार, चलो, चलो, चलो। भागो, भागो। काम और फंस पाला पड़ा है। अरे राम मेहर। हाँ भाई। तन्नै यार के कही रै, मेरे बट्टे सारे भाज गए। दूसरी रेल में इनकी बुआ आगी। चल, अब उस तांगे आले नै पूछांगे। हाँ तांगे आले। हाँ जी बाबूजी, क्या बात है? भाई, हमनै यो ताऊ ले जाणा है तेरे तांगे में। हाँ, ले चलेंगे। अस्पताल में ले जाणा है। कौन से अस्पताल में चलोगे जी? भाई, कौण से में ले चालै है, तू ए बता दे। देखो जी, अस्पताल एक राम मनोहर लोहिया अस्पताल है। हाँ। गुरु तेग बहादुर अस्पताल है। अरे, ओ भाई, लुहार-लुहार में नहीं, ठीक से सी। म्हारी बात सुण, उरै आ ना एक पासै। एक काम करो। हाँ, बोलो। उरै आ ना तू। हाँ, बोलो, बोलो, आ गया। अबे भाई, न्यू है। हाँ। किसी सस्ते से में ले चाल, जिसमें रोटी भी फ्री की मिल जा। बाबूजी, ऐसा है, सस्ता सबसे बढ़िया बताऊं? हाँ। तुम इस बस के आगे पड़ जाओ, पुलिस वाले अपने आप ले जाएंगे। अरे, न्यू नहीं मेरे यार। और क्या? इलाज कराणा इस बूढ़े का। तो इलाज मैंने थोड़ा करना है। हाँ, हाँ, तो अस्पताल। अरे, तो न्यू बता, तू कौण से अस्पताल में तै दवाई लिया करै? मैं तो डांगरां आले में लिया करूँ। नहीं यार। अरे, घोड़ी की नहीं, माणसां की पूछां। अच्छा, अच्छा, अच्छा। हाँ। मैं तो भाई साहब ऐसा है, गरीब सा हॉस्पिटल है, उसमें जाता हूँ। हाँ, धर्मादे आला। हाँ। उसे में ले चल, चल। देख म्हारे ताऊ रिसाले नै, यो तन्नै गरीब कोन्या दीखता? ठीक है भाई, ले चलेंगे। हाँ, हम गरीब नहीं हैं भाई। अच्छा, अच्छा। ताऊ रिसाला गरीब है। ठीक है भाई, ले चलेंगे भाई। म्हारी चालैं दो-दो रिक्शा। दे, राम मेहर। हाँ। पकड़ बांह रिसाले की एक। चल ताऊ, बैठ। ध्यान से भैया, देखो। और ताऊ। हाँ भाई। तुमड़े तै पाणी ले ले। अरे, पाणी हो तो उरै क्यां नै आऊं? बचना भाई साहब, बचके, बचके। हाँ जी, लो जी। अरे राम मेहर, तन्नै यो तांगा उतर ले भाई। देखा? हाँ, देखा भाई। होंठ बहुत बड़े-बड़े ले रह्या है। बड़े-बड़े ले रह्या है भाई। मेरे पुचकारी मारण का है। लो जी भाई साहब, आ गया आपका स्टेशन। हाँ, ठीक भाई, एक और पुचकारी मारिए रै। ओहो! उतर ले ताऊ, नहीं तन्नै ए पुचकारैगा यो। अरे, ये क्या है? ये रिसाल सिंह है। मैडम, यो दाखिल कराणा था। हाँ मैडम, ये गठड़ी तो सै नहीं के फीम ले रे हम, माणस दीखता नहीं तन्नै, आड़ा पड़्या है बीमार। ऐसा है जी, अगर इसको दाखिल करवाना है ना, हाँ, तो आप वहाँ काउंटर पे जाइए, हाँ, और वहाँ नाम पता देकर तब दाखिल होगा। मैडम, हम तो न्यू पूछां थे, हाँ, किमे रिश्वत-राश्वत तो नहीं देणी पड़ै दाखल कराण खातर? ना, कुछ नहीं देना पड़ता। आप वहाँ जाइए और पर्ची कटवा कर दाखिल करवा दीजिए। तो अच्छी जमा मैडम सै भाई, है नहीं? जमा सीधा काम भाई। सीधा काम है। और ताऊ चल, तन्नै दाखिल करावांगे। चलो भाई। हाँ, चल। घिसड़ कै आ जा, इब ठाया नहीं जावैगा। हाँ, बहुत ठा लिया, बहुत है। ठा लिया है। हाँ, यो कुणसे बेड पर लिटाणा है जी? बेड नंबर उस पे लिखा होगा आपकी पर्ची पे। देखियो, पढ़ियो, हम तो जमा बोली बूच हां। इस पे 21 नंबर लिखा है जी। 21 है। ओहो। हाँ जी। आपकी ड्यूटी कौण से में है जी? मेरी 21 नंबर में ही है। अरे! ड्यूटी ना कटवा लिए मैडम, नहीं हम कट जावांगे। बहुत बढ़िया मैडम मिली भाई। ऐसा है जी, आप कौन से गांव के हैं? बहुत अच्छे लगते हैं। ओए होए मैडम, तू हमनै और भी अच्छी लागै है। एक बात पूछां मैडम? हाँ जी, पूछो। नहीं, उरै दिल्ली में क्यूकर के हिसाब-किताब बणा री है? ये बात क्या होंगे ना मैडम, इनको गंडे ल्यावां तेरे खातर। खातर। मैं टाट भी पाड़ कै लाऊंगा। और मैं शकरकंदी लाऊंगा तेरी। क्या बात है जी, आपने कभी लड़की नहीं देखी क्या? हमनै? हाँ जी। लड़की तो देखी जी। अच्छा। तेरे बरगी कोनी देखी। तेरे बरगी कसी-कसाई कोनी देखी। क्या बात है, कुछ ज्यादा ही दुखी नजर आते हैं आप। ओए होए मैडम, दुख ना पूछै मैडम। अरे, बालां में पाच्छै धोला-धोला कागज का ला री, जणो जहाज उड़ैगा। अरे सिठाणी। हम्बै, के कस्तूरी के बापू? के कस्तूरी के बापू नै के पूछै? तू न्यू कर। हाँ। मर गया। न्यू कर, वो मेरी बड़ी टांग उकसाइये। ले। मार लेगा मेरे पर उठा के। मसा सांसा है एक, यो बराबर में इसी खाट घली है इस मरीज की। रिसाला नाम बतावैं, सारी हाण खऊं-खऊं-खऊं-खऊं। दो गैल लंगवाड़ां नै ले रह्या ऊत का ऊत। जब वा नर्स आवै, जब तो उरै खड़े रैं, डॉक्टर नै देखते भाज जां। हाँ। सारे अंगूर खा गए। हाँ जी सेठ जी, ठीक हो? बिल्कुल ठीक। कैसी है तबीयत अब? एक मिनट, फिर बताऊं। सिठाणी। हाँ? हाँ जी, रिसाल सिंह कौन है? मैं हूँ बेटी। हाँ जी, बाई ओसरी? ना बेटी, इस बात का स्वाद ए सेठे ले रहे हैं। अच्छा, अच्छा, कोई बात नहीं, अभी बड़ा डॉक्टर आएंगे ना। अच्छा। ठीक हो जाओगे। अच्छा। हाँ। ओ ताऊ। हाँ भाई। आ लिया डॉक्टर? नरस आई थी। जा ली? हाँ। अच्छा। बता तो दिया कर तू। बताऊं कित, तम थे उरे? अच्छा, न्यू बता। हाँ। बाई ओसरी? ना भाई। अच्छा। हाँ। कोई नहीं, दवाई दे रखी डॉक्टर, दे रखी। बनेगी बात ए। यो कंपाउंडर आ गया, यो किमे न किमे तो बतावेगा। अच्छा। हाँ जी, रिसाला कौन है? यो है म्हारा ताऊ भाई। मैं हूँ जी। हाँ जी, आपको बाई ओसरी? ना जी। नहीं ओसरी? ना जी। कोई बात नहीं, कल तक ओसर जाएगी। अब भाई, कल ताईं ताऊ का न्यूए बोचा बंद रहेगा। अरे एक काम और कर रे कंपाउंडर। हाँ जी। एक सीटी ला जा, तड़के ओसरदे ए सारे अस्पताल में बेरा लाग जागा। हाँ जी, ताऊ जी रिसाल सिंह। हाँ बेबे। ऐसा है जी। हाँ। अब आपके टेस्ट होंगे। क्यां के? क्यां के? हाँ मैडम जी, टेस्ट में तो फेल है जी, पढ़ना लिखना कोनी आंदा। टेस्ट तो म्हारा ले लियो, इसका तो इलाज ए कर दियो। ऐसा है जी, वैसे टेस्ट नहीं होंगे। और? इनके शुगर वगैरह, खून वगैरह चेक होगा कि खून में कोई खराबी तो नहीं। एक बात बताऊं? हाँ जी। खून तो रह नहीं रहा, मेरा पानी रह रहा है। खून खान तो बेशक चेक कर लियो, इसका पेशाब ना चेक करियो। क्यों? जड़े भी मूत देगा, उड़े दूब जामनी बंद हो जागी। ऐसा है जी, आप इसको सातवीं मंजिल पर लेकर चलें और वहाँ टेस्ट होंगे। ओड़ै सातवीं मंजिल पर टेस्ट होंगे इसके। चाल ताऊ। हाँ मैडम, लेगे हम। हाँ भाई। अच्छा जी, राम राम। चलो। एक बात बता, इसका पेशाब के टेस्ट करेंगे? मन्ने के बेरा इसका के के टेस्ट करें, तू ले चाल इसनै। ओ, खाटा मीठा देख देंगे। हाँ। चाचा। हाँ, कौन? सुनीता, आजा बेटी, सिर पुचकार दें तेरा। आ गई चाचा। हाँ। और दिखे चाचा, मेरे धोरै तो टाइम भी नहीं था, फिर भी मन्ने न्यू जाणी, मेरे चाचा ने जरूर फेट के जाऊंगी। ठीक करी बेटी, कोई बात नहीं, ठीक करी। बटेऊ भी आया सै के नहीं? हाँ चाचा, बटेऊ भी आया सै गेले। अच्छा, कित है? वो बैठा, बाहर बैठा सै। अच्छा, अच्छा, और राजी खुशी सब? राजी खुशी चाचा, तू सुणा, तू ठीक सै? हाँ, आराम सै बेटी इब तो। हाँ चाचा, मन्ने भी दीखै है, पहलां तै तो घणा ठीक सै। आराम सै, आराम सै। हाँ चाची। हाँ बेटी। दिखे, घबराइयो ना जमा भी, घबराण की बात नी सै। मेरा चाचा पहलां तै घणा ही ठीक हो रह्या सै इब तो। ना मखा, के घबराना सै, इब तो ठीक होण लाग रहा। हाँ, न्यू कहूँ किमे पैसे धेले की भी चिंता ना करियो, अर जो किमे जरूरत पड़ जा ना, एक बार फोन करण की जरूरत है, मैं अर तेरा बटेऊ भाजे आवांगे। ठीक सै बेटी। हाँ, अच्छा चाचा। ना बेटी, चिंता ना करो, पीसे की के कमी म्हारे धोरै, बहुत सैं। अच्छा। बस तम तो मिलण फेटण आ गए, इसी में बहुत कुछ हो गया। हाँ, ठीक सै चाचा। हाँ। इब जावां। हाँ। हाँ। अर देखे, मैं चाची तन्ने एक बात और समझाऊँ। चाह प्या दे इन्ने, चाह प्या। ना चाचा, इब तो चाल्लांगे। मैं मेरी चाची ने एक बात कहूँ सूं। हाँ। मेरे चाचा का एक तो जूस बंद ना होण दिए, अर खुआंदी प्यांदी रहिए इसने। 15 दिन में जमा न्यू घोड़े बरगा हो जागा। ठीक सै बेटी, चिंता मत करे। सेवा पूरी करे बेटी। हाँ, ठीक सै। सेवा पूरी करे। अच्छा चाची, चालां हम। अरे सजने! ओए! अरे पिछाणी, वा कौन आवै है? अरे, या तो बुआ बरगी दीखै भाई। बुआ संदोखी है। अच्छा। हाँ। अरे, या तो दिल्ली में रह रही है। पीरागढ़ी ब्याह रखी है। अच्छा। ए, छोरी टोपी आली। हाँ, के बात है? आए, आड़ै एक रिसाला, रिसाला नाम का दाखिल होया था। हाँ जी, वो तो 21 नंबर में है। अच्छा, ठीक सै बेटी, राम तेरा भला करे, ले टोहूँ सूं मैं। रुड़ी रहण दे। हाँ, रुड़ी रहण दे, नहीं तो सिर खा लेगी। हाँ। रे भाई रिसाले, रे तू तो कती ए खत्म हो लिया। रे संदोखी, आजा बेबे, काच्चा जी ना करे, मैं ठीक हो रहा हूँ। अरे भाई, मन्ने तो जब न्यू सुणी ना गाम मां तै, अक सारे हरियाणा के डॉक्टरां ने जवाब दे दिया, दिल्ली गया। ए, मेरे आराम तो सै। भाई जब ए न्यू जचगी थी, मेरा भाई मरेगा। ए, आराम सै मेरी बेबे। रे कित का आराम सै, तू झूठ बोल रहा सै भाई। या ए बीमारी मेरे देवर कै थी अर मेरे देवर ने 3 दिन भी नहीं पकड़े। अर तन्ने कै दिन हो गए? 2 दिन होए हैं। और तेरा दो वाला दिन तो तड़के है बुआ। भाई फेर तो मेरे जचगी। अब बुआ झोले में के ले रही है? भाई झोले में केले ल्याई सूं रे मैं मेरे भाई खातर, आखरी अपने हाथ तै खुआ दूं सूं मेरे भाई ने, बचै कोनी मेरा भाई। एक बात सै संदोखी। हाँ। ऊं तो बच जाऊं ए, तेरे केले खाए पाछै नहीं बचदा हूँ। क्या करे? रे भाई, तू के कहै सै मन्नै? देखे, मेरी आत्मा इतनी सै अपने भाई में, मन्नै अपने भाई की बीमारी की सुणते ए सवा रुपया वार कै नै धर राख्या सै। तू एक काम करती उसका। हाँ। उसका संतरा ल्यांदी, कम तै कम खा तो ल्यूं ए। अर न्यू कह था डॉक्टर, ठीक हो जागा। कोई बात ना भाई, ठीक हो जागा तो बहुत बढ़िया बात सै। रे, मैं तो देखे उड़े तै रोण लागी थी भाई। हैं, अर सिर में दर्द हो गया, ल्या न्यू कर एक बीड़ी प्या। रे भाई, देखे, आजकाल ना तो दुनिया धोरै पैसे का घाटा और ना आदमियां का घाटा, इतने बेटे पोते सब कै सैं। साची। आज के जमाने में देखे, किसे धोरै टाइम नहीं सै। रे, ये छोरे अच्छे, कम से कम। भला होवे इनका। बहुत भला हो ना, कम तै कम तन्ने आड़ै ठा ल्याए, और तू जी जागा भाई। हाँ, इनका भला करे परमात्मा भी। अरे बुआ, फेर जब हम इतने अच्छे लागां तन्ने तो दिल्ली में म्हारा ब्याह करवा दे। रे भाई, बुआ का आशीर्वाद तेरी गैल सै। अच्छा भाई, मैं चाल्लूं सूं। अच्छा बुआ, राम राम, हमने भी ताऊ दिखाणा। चाल ताऊ, चढ़ ले पद्दी। चलो भाई। आ जाओ। ओह, अरे सजने! हाँ भाई। अब भाई, न्यू कर इब आधी एक बारी तू बिठा ले, तीन मंजिल मैं ल्याया, चार और रह रही हैं। बात सुण ले रे। हाँ। ताऊ। हाँ भाई। तू करिए, ये डंडे ए पकड़ ले इसके पैड़ियां के। क्यां तै? हाँ, पकड़ ले एक बार। जोटा ला लें हम ए। हाँ। अच्छा, चल पकड़ लिए। ले पकड़। हाँ। ले भाई राम मेहर, ला ले बीड़ी। ले तू भी चास ले। अरे, अरे, ताऊ गया। अरे, गया ताऊ पैड़ियां में। अरे, गया, गया, ओहो। हाँ भाई। ओहो। तन्ने तो गलत काम कर दिया। अरे, ताऊ तो मर गया भाई, गया काम। मर गया तो ताऊ, बुआ साची कह गई थी। ओहो, यो तो जाणा था भाई, गया। अरे राम मेहर। हाँ, ताऊ। अरे, तम न्यू क्यूकर हो रहे हो? ताऊ तो अपने पायां खड़ा है रे। ताऊ, जी ग्या तू? अरे मैं तो मखा कती घोड़ा बरगा हो गया भाई। ओ भाई, इसकै तो किते चोट ए की रोक थी भी। हाँ, तो ठीक क्यूकर होग्या तू? भाई बेरा नहीं, परमात्मा सै, ऊपर तै आया नी मैं। हाँ। तले पड़दे ए। हाँ। हक दे उठ लिया। ओहो, तो इसकी तो कोई रग दब रही थी। रग पर रग चढ़ी थी ताऊ तेरी तो कोई, तो ठीक हो गया। बउले आए रांडे रुक्का पड़ जागा, सुरते काने वर्गा तो घरा आके लड़ जागा। नहीं बउले आए रांडे रुक्का पड़ जागा, सुरते काने वर्गा तो घरा आके लड़ जागा। इतना बढ़िया जुगाड़ तेरे बटो कड़े बिड़ाया, करण से मन्ने बिगाड़ तू ना ब्याह में बुलाया। रामे हल्के जिम के आया, मैं बतावन लाया गले। हो जागी मारी बल्ले बल्ले, तहस गाई ला दे दिले। हो जागी मारी बल्ले बल्ले, तहस गाई ला दे दिले। आहा चिकनी चिकनी चिकनी, आहा चिकनी चिकनी चिकनी, आहा चिकनी चिकनी चिकनी, आहा। दादा मियाँ सुन ले मारी बहू दुआ दे न्यारी न्यारी। दादा मियाँ सुन ले मारी बहू दुआ दे न्यारी न्यारी। न्यू कहता बताओ बल्ले, हो जागी मारी बल्ले बल्ले, जय सगाई ला दे जल्ले। हो जागी मारी बल्ले बल्ले, जय सगाई ला दे जल्ले। आज चिकनी चिकनी चिकनी, आहा चिकनी चिकनी।